تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 573. در این برنامه هنرمندان پرویز یاحقی، مجید نجاحی و رضا صیرفی قطعاتی را در مایهٔ اصفهان اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 573 تکنوازان.